Hanima siwawa to fa'inayan. Hay, kapah to kita. Haw, o ngangan ako, ci Api ko ngangan ako. Haw, o loma' niyam iri, ira i Ciwidian. Haw, anini a mihecaan iri, 68 ko mihecaan ako. Haw, mato'as to yo. Haw. O nika han ako mihiya tina radiw haw, o nitengilan ako nano adidi na Mariyoci, ci Osing. O hiya niyam, kocang niyam haw tina radiw. Nika tara kako i 玉里, mana no Pangcah ko 玉里? Iya, i Posko. Posko, hay, Posko, ira ko romadiway mato'asay tina radiw ato sining. Nika, o niya cacay ko romadiw, caay kako pakatengil i cowacowa tina radiw. Ci Osing Poret kiya, nai tara kako i Gicobi. Haw, ira i Yeme hananay. Haw. A radiw sa kami tina radiw, itiya kako minanam tina radiw. O ngangan nina radiw, caay, awaay ko ngangan nina radiw a panganganan asani haw. Anini radiwan ako may anini kina radiw. Haw, o sowal no hiya nina radiw han to iri, o mikasoyay no siningkay san. Mikasoyay. Maomahay i saw. Mikasoy. Ato awaay ko hiya tanaay, awaay ko 瓦斯 hananay, gas hananay. Awaay. Naya. Manay o kasoy ko sapilikat, misasacak, mimamamaan haw o kasoy, manay mikasoy. Na'ayaw sato yo, a mikadafo ko fafainay to fafahiyan, i fafahiyan haw, a mikasoy, pinahan ko kasoy no liwliw no loma', a tomes han yo. Anci ka tomes, caay piyala tisowan yo a fafahiyan to kiso. Manay o kasoy hananay, o hiya no nika'orip no lalafo no loma'. Ano awaay ko kasoy, maya to iya, o pakoyoc sa, a pakoyoc sa ko mahaenay haw. Manay o kasoy hananay, o hiya no mita o Pangcah. Haw, o mikasoyay no siningkay sa. No masakapahay sa, siningkay sa no Ripon to kora. Haw, no masakapahay. Haya tala sifok, sifok, sifok sa kina radiw. Haya tala sifok sa. Terong aro no lalan sa kinian. O romakat i terong no lalan. Sananay kina radiw, tata'omah, tatalalotok a mikasoy. Aya ina tireng sananay, hanima fafainay kako. Sananay, hanima siwawa ci ina ako ato ama ako to fafainayan sananay. Manay, ita o sining a mikasoy, mimaan, no mita a demak mahiniay. Manay romakat i lalan, i terong no lalan, tata'omah a mikasoy sananay kina radiw. Ano no Holam, 认命, 命运. Hay, kinen. Haw, sakatosa sato, no fafahi to haw. O mifaca'ay no kayoing. Sa, mifaca'ay, adihay ko lalafo no loma', hacowa sato ko tamdaw tiya, hacowa sato ko fafaca'an na'ayaw. Hay, na'ayaw. Sa kina to, sa a mihiya mitiko na pataloma' to nifaca'an i, na'ayaw mahaen. 'Aloman ko lalafo no loma'. Haw, na'ayaw, haw. O mifaca'ay no kayoing. Haya tala sifok, sifok, sifok sa i, terong no aro'. Sa no aro', sawac han no itiniay. Hay, aro' han no i katimolay a tamdaw. Hay, no 'alo sa. Haya ina tireng. Hanima siwawaan to takowan o babahiyan sanay. Haw, mahaen no malecaday. Sakatolo sato iri. O mibotingay no seningkay, o mibotingay i liyaliyalan haw. Tala sibok, sibok i teroterong no liyal sananay, no liyal. A miboting hacowa sato an tatakolayn, mamamaan, ma'orad, awaay ko mihiyaay, mihidingay. Ano kacidalan, awaay ko hadadihingan. O tipay na ayaw ko hiya, nisanga'an to no 'aol a hiya, lonan na ayaw. Haw, manay. Hanima siwawa takowan o baba'inayan. O dadademak to mahiniay sananay a imi isaw nina kero, nina radiw kawsa. Haw. Hay, ina radiw, awaay isaw ko ngangan, haw. A panganganan ta sani. O imi nina radiw. Mabana' to nipasobana' na sani, haw. Radiway ako may, haw. Hay. O mikasoyay no seningkay, o mikasoyay no seningkay, haya tala sifok, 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 sino lalan. Haya tireng ako lina a amaaw, hani masiwawa to fainayan. O mifaca'ay no kayoing, o mifaca'ay no kayoing. Haya tala sifok, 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 sino 'alo. Haya tireng ako lina a amaaw, hani masiwawa to fafahiyan. O mifotingay no seningkay, o mifotingay no seningkay. Haya tala sifok, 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 sino liyar. Haya tireng ako lina a amaaw, hani masiwawa to ba'inayan. Sa kina radiw. Haw. A pangangan ta sani, haw. O imi nina radiw sato iri, yo mikasoyay no, mihiya to no nika'orip ta na ayaw mokasiinay haw. Mikasoy. Ano caay pikasoy kita, awaay ko hahiyan no, cika'orip amin ko lalabo no loma'. Manay o kasoy ko paytemen ayaw mikasoy. Paytem sa mikasoy. Adihay ko kasoy haw. Itiya mahiya kina loma', 很旺盛 sananay no Holam, maan sato no mita o Pangcah, masamakapah kina, mawangwang kina loma' sananay haw. Hay. Tala sibok, sibok sa, rakat sananay cira isaw i lalan, i terong no lalan, sibok, i sibok, i sibok no lalan haw. Haw, maan, haya ina tireng sananay haw, ina ama aw. Hanima siwawa takowan o baba'inayan sananay. O sikasaan nira han to iri, o baba'inay kako, o demak ako kinian, manay, mamaan iri, mokmok han ako a demak kina demak kinian kasoyay sananay a imi isaw. Haw, o hiyan o tamdaw kinian ta na ayaw wawa no pakoyoc, o haen no hiya ita no nika'orip. Haw. Sakatosa to, o mibaca'ay no kayoing sa, o mibaca'ay no kayoing sa. Na i ayaw, romiso ko loma' a loma' ko lalabo no loma' kiyami haw. Ciwciw ai, mahaenay o baki, o ba'i, o maan, ira han nami caay kalanicas na ayaw. Hay, malomlom han nami. Mahaenay hacowa sato ko fafaca'an ayaw. Mahaenay kina to sato, saki o mifaca'ay namaka 'alo ano maka sa'owac miala to fodoy pataloma' haw. 'Orongen to ko roma, bahiyan to ko roma haw. 'Aloman ko tamdaw itiya haw. Mahaen mifaca'ay no kayoing. Hacowa sato ko fafaca'an, mangero' to hay kayoing haw mifaca'. I sifosifok no 'alo haw no sa'owac. Hay. Aya ina tireng ako ina ama. Hanima kamo siwawa takowan o fafahiyan sananay. Fafahi hay kako, o demak ako kini. Dopoh han ako a miherek kina demak sananay. Kina radiw haw. Mipaingay to fafahi kako, o demak ako kini sananay haw. Caay pihiya i Taywan, 不会怨天尤人 han no Holam anini, caay pihiya i sa i Taywan haw. Haw, mahaen ko nika'orip siya citanayaw haw. Sakatolo sato, sakatolo iri, o mifotingay no siningkay. Hay, ira i sifosifok no liyal, terong no liyal han ta itiniay haw. Terong no liyal, hacowa sato ko hiya no, ko ngero' no mifoting, miala mifoting haw. Tata'ak ko cidal, awaay ko sapahini to hiya, to cidal iri, ma'orad. Mokmok sa ko mifotingay, tata'ak ko laying, malasang no lonan. Ota' sato itini to ko fitoka i ngoyos iri, 'alod han no hani. Mahaen ko mato'asay na'ayaw haw. Saka i, hiyaan sa saka sinadan sa na'ayaw ko demak mato'asay haw. Manay, hanima siwawa takowan o fa'inayan sananay a radiw kini, hay, a panganganan ta sani haw. Na radiw nitengil ako iri. Nitengil ako, naya na romadiw to kiya mato'asay ci Osing Poret hananay o kocang ako, tina radiw. Nika, tala kako i ili haw, i maan han no Pangcah. I Posko. I Posko haw. Namakatengil kako romadiw no mato'asay itila. Hati na radiw. Cacay ko sining, nika ya sining, cikahiya, pakatesek tiya radiw. Micaradaway dalo tiya mato'asay nika sowal han ako. Mahaen sa kiya mato'asay, sifo, sifo, o maan ko sifo, sa caay hani ko sowal a wawa sa takowan. Sifok sa, sifok, o terong, sananay. Awaay to ko somowalay to sifok. No, 不知道. Haw, caay kita pihiya to ya, aw sinsi ko mafana'ay, haw. Manay mahaen kina radiw. Nanamen ako itila mikayzo, manga'ay, itiya mafana' kako o sifok sanay, ay, wa, o terong hananay no hani. Manay ina radiw akay namaka itila. Hay, i Posko, haw. Akay itilaay a radiw. Nika ti Sandang, awaay ko liyal noni, ira paliyalan tini iri, mifotingay i liyal sananay. Wa, ano mahaen akay tangasa mafana' to amin to romadiw. Tangasa ke i liyaliyalan nona niyaro'. Sa mafana' mari pahi anto tona Sandang mifotingay i liyal. Haw, manay kiya kina radiw haw. Manay, o radiw a, o radiw. Dongdongen ta kina radiw, hiyan ta kina radiw. Pasifana' to fakifaki, fa'ifa'i ita. Nga'ay mafana' ta amin ko adiwawa to radiw no mokasiay a radiw no mato'asay. Hay.